Añárar Rohingya bái boin ókkol, onorá bekkúnore añár torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja iyan to ekka diyan ekkán hotá hoiyum, in hás gorí Malaysia, Indonesia babote. Toi añára bekkúne hoi fari, bekkúne sinta gorir, bekkúne bodhila concern ókkol gorir, bodhila lekir, Malaysia maze ze halot ókkol soler. Toi halot inor babote ekka gorí hoito saile añí nize baze Malaysia, Indonesia ttu zai aiccí de beci deri no, 1 hafta ni hoiyé de. To añí ki hodún dekí, añí nizor own analysis, ar añí government or manúic ókkolor dol ói, taráttu ki fúinni, ítara concern ki, public or concern ki, hínor babote ekka gorí onoráre hotá hoiyum. Foila cúrur maze Indonesia maze añárattu turamura manúic asé, hó házar ani kotté hó cót family. Tarfor tará ide asté ehón beci mojbur halot or maze, hás gorí hána fina loiyóre. Toi Indonesia ekkán endilla dec de, highest Muslim population. Héçe de asté añárar maincé, tura guri manúic ki de héçe, hítarattú to ehón bout muckil ói zargói. Toi ar Malaysia maze saito gele de asté Malaysia agar asíle añárar Rohingya ókkolor hal loiyóre, yá loiyóre, engori tur bec hom kelo ki goi. Hín añárattu gom gorí analyze goríyore, gom goríyore, fúniyore, hín añárar samne ttu añárattu kengoriyore soli za foribo, hín añárattu ehón zanibar, fúnibar, goribar beci beci zoruri. To Indonesia maze hoito saile fottí government, fottí government hoito iba public opinion ore beci beci move gore. Yá ki doccó public e dua guzoille, zodi héçe 2 lak refugee táile héçe doccó public e zodi tara citizen ókkole zodi ulla ulla guzore, tara hínor age fúnibo. Iba ekkán dec duniyar niyom, hás gorí democratic country maze. To Indonesia maze endilla ekkán dahá giyé de ki, zin niki añára, añára hoi mozlum koum, tarfor genocide háiyore aiccí, gór bari furai di félaiye, hín to bekkún hásá hotá. Kintu nozor híba, añára ze hotá hoi, híbar dec nozor híba loi tara ehón no sar. To ítara Indonesia maze hás gorí tara dekí, zin niki Rohingya ókkol aiyér hín de asté economical migrant. Háito no faile tui no fare aizar goti, ere aiyóre. Añárattu resource ókkol de asté thani lofala, zeri niki Indonesia is facing itself. Tara yo economically very, duniyar halot mozin, Middle East or halot mozin, tara economically beci tongis, héçe de asté tara aiyóre añárar, mani, resource ókkolore lofalai to sar, híyanore hé sar, nozor maze sar. Ar zehón genocide survivor buli hó, añárattu genocide óile 2017 maze, yá no yá genocide óiye de giyar maze, goto bosór, goto 2 bosór, Palestine maze, Gaza maze, ítara hín loi compare gore. Óde Gaza maze óiye de manúic de tara hettu de niyoli no óiye. Héçe de asté tara imanore monti diyore tiyaiye. To tuáñra kela daya yor. To ítara héndilla compare gorer, hás gorí Indonesia maze. Kintu geopolitics mozin, decor halot mozin, añára loiyóre Palestinian ókkol loi genocide loiyóre beci bec hom de híyan, ítarare social media ttu, hono platform ottu, zítara niki influencer ókkol asé, tara torfottu buzon bade oinno rasta ehón nai. To tara añárattu Apsé me halot hondilla de, ki hodde aijja hondilla de, hín de asté tarare social media torfottu zanon bade oinno rasta loi buzaite beci muckiliyot asé. To Malaysiar hotá hoito saile, Malaysia maze ek zomanat maze 2017, 18 maze endilla ekkán mosjid no accíl de ki Rohingya lla dua no gore de. Endilla ekkán otto accíl de ki oinno koum Rohingya tulole tara Rohingyar maze mesal diyore Rohingya buli hoiyore tara beci beci ID taidi loi de, endilla ekkán time. Ehón de asté manúic hín de asté Rohingya hoile dure zargói fana giyé. Dure tái zargói, ítara zodi añára duk fair héngori. Zítara niki Rohingyar nam loiyore sara loiye, ítara añára Rohingya la duk, Rohingya zodi añárattu duk sude or taiti, endilla hotte halot ókkol aiccé. To zehón añí Kuala Lumpur maze accílam, beci beci cúkuriya, hodún manúic de asté Malaysia bekkúnottu, Kelantan ottu, Johor Bahru ttu, tarfor Kuantan ottu, bout zagattu aiyóre de asté añára loi dehá goijjé, prai 50 zon manúic, tara bout kessú zana giyé Malaysiar agagurar halot. Onorare beci beci cúkuriya, 10-12 gonta gari bas sóriyóre aiyóre añára loi dehá goijjó de híyan Kuala Lumpur maze. Hín de asté prai 2 hafta agor hotá. To ere ekkán diyan jinis buza giyé, ekkán diyan jinis de asté Malaysia government or authority ókkole dehá giyé, héttu asé de hotá. Ehón hoiyum de, ar ekkán de asté nize baze ekkán báfi ar saiyí de ekkán jinis asé. To number one. To ehón hotá óiye de, añárar manúic Malaysia maze hodún establishment óiye de beci issá. 1980 tó iye 1991 or maze hodún, 1991 baade 92, 93, 94, 95 héñtte asé, family, family loi aró beci beci manúic ókkol accíl. Aiyóre tará bála establishment óiye, family function óiye, dhoóñr óiye. Hítara asé community base accíl. Tará community loi bála accíl, engage accíl, ham tam goittó. Baade ar Goni bái tará, Lalu tará accíl, hítara accíl. Hítara loi government loi beci beci bála taallukat accíl. Ar afosor maze fajja manúic ókkol loi, community manúic ókkol loi, añárar manúic ókkol loi, aza thík accíl, mata ula thík accíl, ham horos thík accíl. Hé jinis hín asé bekkún ehón completely broke down. Hín nai. Kiyólla nai buli hoilé, hé manúic ziín accíl hín, intellectual manúic ókkol, ham horos loi cúde accíl manúic ókkol, giya loi engage accíl manúic ókkol, community loi aró, government or manúic loi engage accíl manúic ókkol, hín beci sa third country maze resettle ói giyói. Ar Goni bái tará héndilla, Lalu bái tará dóilla héndilla ham goittó de manúic ókkol kissú kissú duniyaittú furai giyé de asé, Allah zannat nosib gorouk, tarár beci nosib gorouk. Ar hétolla buli government e nize aze, nizor gale more hoiyé de ki, taráttu age uggwá zendilla hodún communication accíl, hín de asté ehón nai. Hás gorí Special Branch ottu hín de asté nai. Age uggwá zendilla ítarattu communication táito, añárar manúic loi afosor maze táito, community maze táito, ar government loi organization táito, hín de asté completely broke down. Ítarattu ehón hín kissú nai, ítara híba de asé añáráttu establish goríbolla sar. Yar baade yó zehón añárar manúic ókkol, zítara niki héndilla accíl, resettle ói giyé goi. Ar kissú manúic añáráttu Malaysia táki giyé de asé, ziín niki Samiullah bái tará asé, Giyasuddin tará asé, ítara yó beca beci government loi engage óilde manúic ókkol. Yar noiya manúic ókkol aiyér, bullo manúic ókkol aiyér, halot zoriya ítara ehón front line or maze héndilla duri dari gorí fare de halot nai. Ítara decót táile yó. Tó ehón híbare de asé añáráttu gom gorí saá foribó. Ehón tuáñra no gorór kiyólla manúic tó asé hoilé yó, tará gale hoiyé de hotá, Malaysiar authority ókkol ottu, Kuala Lumpur authority ottu. Malaysiar maze bóle political organization asé de añçárowa, Malay. Rohingya ókkolor bóle organization asé de 83 no ehón lolosé, ítara zeddúr asé, tará tó list asé, list ot dahái. 83 no bóle Rohingya organization asé Malaysiar maze. Ar edún Malaysiar maze political party asé de Malaysiar maze bóle añçárowa. Tó ehón 83 nor maze añára hálla hotá hoiyum, ar hotá hoónottú aró ítara uggwáre uggwá de asté gáca gíci de, héndilla uggwár hotá uggwá leke, ar uggwár hotá uggwá leke. Tó héndilla mani de asté ehón mamela soler. Tó ar uggwá organization asé, zibá niki RSM buli hoó, zibá niki UN e de asté recognize goijjé, de asté government loi taalluk goittó. Híbar uore de asté mani beca beci lekaleki híbar against e héndilla soler. Hétolla buli añáráttu zibá niki uggwá communication accíl, government loi communication, uggwá coordination accíl, uggwá taallukat accíl, community member ókkol loi, añárar Rohingya bái boin ókkol loi, híba de asté completely collapse. Kiyólla hodún manúic de asté duniyaittú furai giyé, ar beci sa de asté resettle ói giyé, America maze, Canada maze, Australia maze, New Zealand maze, Europe maze, bibinno decor maze. Tó hétolla buli de asté híba zoriya de asté añáráttu kissú nuksan accíl. Ar dui nombor, ziyán niki mamela ókkol soler, hín hottú accíl. Hín de asté saite gile beci sa de asté political. Ehón Malaysiar maze election soler. Election or maze de asté hámaha ítara de asté, tará decót táiye zendilla gorí hodún hotá hoór, 10 zon hoilé yó, dui zon hoilé yó, 100 zon hoilé yó, hín ore ítara de asté mani tarár hoódde hín ore fúno fán gorí ore ítara de asté acting goríbo. Bútore zendilla óibo. Kintu yián dahá giyé de ki government or, Malaysian government or ze official policy asé Rohingyar uore, híyan de asté mani kúb positive policy. Implement gorí faron, implement goron, híyan ek hotá. Kintu ze ki policy ókkol draw goijjé ítara, alhamdulillah, this is the best policy. Yar bútore añára manúcore zodi implement gorí fari, híba de asé gorí fari, budi bazi ben ki DPP buli hoó. Tó añáráttu bábi saito gile, hás gorí Asia maze area, oinno koum, India t asé, Borma t asé, Thailand, Malaysia, Cambodia, zin niki Musolman no area. Hítarattu uggwá sentimental giya asé. Tará taré de ki, zedún niki Musolman ókkol asé, Pakistan ot goi, India t goi, Borma t goi, Bangladesh ot goi, Malaysia t goi, tará bútore bútore de asé bekkún uggwá. Kintu uggúa ónsa yó Islam mozim, kintu añára endilla uggúa no. Toi ítara ki tarer, hás gorí ehón election zehón aiccé, Malaysiar maze zin niki bezati, Malay noó, oinno zati koum ókkolor political party ókkol asé, hítarattú ekkán dor asé. Malaysiar maze honó Musolman bari zagói de yíanor ítara honódin no sa. Toi onora beci sai hoi faro, Malaysia Telaisia accíle de ítara, Poiccu hoó de uggúa koum asé Bormar maze, tane Rakhine or maze. Najibar ottor maze Poiccu ókkolore de asté ítara uggúa regulation gorí, ar beca beci Poiccu ókkolore de asté Malay citizen di felaite asé. Malakka talakka maze beci, in ke ere to asé ki asé, Poiccu. Toi ítara yá yó ken tare, honó din, honó din, in de asté Rohingya ókkol aiyóre, tara de asté citizen titizen ógile, e decóttu ógile goi. Ói zaibo, bála ki Allah, tara enekká tare de, bek Musolman, Musolman uggúa. Toi ógile de asté, yián de asté ekkán Musolmanor population bari zaibo, kiyólla Malay ókkolottu population hom, bari zaibo. Toi híyanore legitimacy goittí, in political party to, tara perfectly point to point, point to point daháiyore engori yore gorowa. Toi kemma ita asta añárar koumor zin niki anis ókkol asé, weakness ókkol asé, híinore ítara asé thani loi felaiyore, híyanor odode dahái dir. Toi mui nize baze Kuala Lumpuror head of the UN or maze asé, híta loi, íba loi dahá goijjóm. Baade authority ókkol dahá goijjóm de, ede ek nombor ekkán objection aiyé de, objection no, tara zainto saá de, Rohingya ókkole e dukun kala fuain biya. Tara to mozolum koum, ítara to genocide háiye de koum, ítara to gór bari nai de endilla uggúa hodún insan, tara to bur sori o, Gas sori ongori engori bout zagat foñse, thaite gór nai, osubida. Héçe ítara edun kala fuain biya. Number one. Ode fañs zon, só zon, hát zon, añctho zon, no zon, 10 zon, 11 zon asé, dettu asé. Hondilla halotor maze roiye ítara. Toi zehón hédun fuain biya, hín de asté hygienic mamala. Tara saf siyot gorí no táke. Tara fuain de rastar maze fuain duñre, landa gunda duñre, ikka duñre, ikka duñre. Híinor de asté, weakness ókkolor de asté, political party ókkol loiyore, hodún maincóre, yá ki, ede asté Bormar giya táile to, conspiracy táile to táibo, híin de asté matá maze hodún maincór híin de asté ítara golai dir. Hosora gorí felar, decóre ongori engori felar, aró de asté añárattu arekkán mamala. Hás gorí añára kurban óile de asté kurbanore beci maincé deke fán gorí yore, bodda gorí goru loiyore, yá Selangor maze goijjé de, ede asté añárar honó 10 zon manúc uddá nai. 10% uddá nai. Ar bekkún de asté oinno Bormar oinno zagar manúc, kintu nam giyé de añárar, kiyólla añára muúntu dahái dibo. Bodda goru loiyore, bodda gorí gorí de híyan. Añára age lóti endilla. Hás gorí hoito sai na, añárar Portland or maze diya, añára zeçé táki héçe. 3000 tiañ dile uggúa bodda cúndorza goru fa. Ede 5000 tiañ di kine de asé goru. Kiyólla hókuna bodda olai dibo, zodi añárattu zodi ezonla zodi modot táito, mon táito, 3000 tiañ di loiyore, ar 2000 tiañ basaiyore, híin zodi Rasidong or maze, Poktom maze, Buzidong or maze, kurban ot hái no fare de maincóre hodún sogol kini dile, hók gorí dile, bout dui tin zon maze hái no faitto yá. Híin hoile mogor hoto gór baralla tiañ nai, yá nai. Toi second hotá, fan. Yá Malaysia maze fua goi, yá ki, TikTok mari mari dahá diya, ki dahá, boro ground dahá de, dahá ne, fan ussi dahá de. Ar fan to hái, bekkúne há, Bormar maze há, India há, Bangladesh ot há. Háile uggúa limited uggúa niyom táka fore. Ar fan háiyore de asté fanor híinore, ikke ikke félai de, híin Malay ókkole fan no há. Bormat háiyore, Bormat félai de, fan ussi zeçé mone hoó, Bangladesh ot félai de. Malaysia maze de no há. Añárattu híin de asté, mane, kiyal gora foribo. Ar fan hoó de íba goi añárattu uggúa beci luxury ekkán de asté jinis. Añára ede, añárattu hoito saile Portland or maze óile bazu fan cóore zogile goi. Ettu 500 kilometer dure oinno cóore zaiyore de asté fan kini ani goi, 100 tiañ, 150 tiañ, 100 tiañ tel bara diyore. Tarfore híyan ekkán de ede aiyore, híin ekkán de cabaci ói zagoi. Toi háir híin hoile to nor. Toi hétolla buli, yá hítara point híinore loiyore oinno political party ókkole, toi in de asté edún Malaysia maze de asté añára kurai nidi. Añára hygienic solasolore dekiyore, ar hoó de ki vote loiyore de asté manúc ókkol beca beci gore rai, híin loiyore. Ar hosora gorí táke, ar de asté ma fuain beci biyar, biyakkula ujar goi, manúc beci ujar goi, híin goríyore. Te tolla buli we have to all consider, ekkán decót táile hín ar bekkún saá foribó. Te tolla buli political party ókkol ze asé, election or baade hín de asté asté incállah homi zai fare, homi zaibo, bout din, overnight no zaibo goi. Toi hín óile, hín goribar somot de añárattu de asté huciyar gori óre, tarattú dure tákon, dure táki óre, kengori clean gori óre, kengori óre, ar zonttu ador fade kengori óre tákon sa. Toi e tolla buli iyantu fuinno bála, Anwar Ibrahim de asté bekkúnor uggwá hoito saile ba political uggwá dat añára hotá to fán dabai ko habai diye 5000 di fedar buli hoiyóre. Iba maze de asté mele ekkol guzori di tara bout din zaibo giyói. Bormar hoó de ki tuáñrattu luwa foribó de híyan, añáre monot gorai diban híyan giyói. Ar añárar manúcor hoó de ki tuáñra aiyó, dottu aiyó, táile de asté tuáñrattu decót zaga foribó de híyan. Toi héndilla ibá de asté, mani hín, sairi mikká tu de asté añárattu báfi óre, héngori óre gora foribó. Toi tolla buli Malaysia maze ekka doi de añárattu de asté breakdown giyói, government loi hono kessú héndilla giyan nai, ibáre establish gora foribó. Ar uggwá ze de asté oinno political party, Malay koum no, oinno koum asé de, tara ze uggwá dirty game uggwá kélar, ibáttu añárattu basi zana foribó. Toi hé diyan baade ehón añárattu ki goron sa, hín hítara no gorer. Añárattu otún beci huciyari ham gora foribó. Añára de asté koum, ezon la ezon beci fet fure, beci zala, kintu añára fet furani, añára ador, those are all theoretical. Theory maze gori de añára. Añára bojar kálor maze, thík bojar, goromor maze, bojar kálor maze, oin zaga di fán fús gori uri zagói, hono hotá loiyóre, hono hotá hóbor loiyóre. Tarfor, we are all talk about the theory behind. Theoretical añárar ador muhabbot. Toi Malaysiar maze zin ekkán mamala ekkán soler, añárattu saá foribó Malaysia hoto bosór añárare kengori ador gori aiccé, hoto roilla zindigir maze di aiccé, decót no fai de héndilla. Ar Amerikar maze eto házar manúc aiccé de, bekkúnottu aijjó dilor maze Malaysiar ador hoile, Malaysia hoile ibá de asté tara dilor maze alok ador. Citizen fai zaito goi, kintu foin suan ere de asté fonaton no loiyóre ere establish ói giyé, héne zai no fare de. Héndilla ador faiye, héndilla ekkán dec. Hé decór maze de asté héndilla mamala óiye mogor. Ehón TikTokor maze, social mediar maze añárar koum de asté beca beci hotá ókkol hoór, oinno oinno lekar hon tara, ze tara naki bahare asé itara. Hín nozoriyat asé, ze tara naki Malaysiar bútore asé, itara lla aró hóti ór. Te tolla buli, ze tara naki ador olla buli hotá hoór, hín de asté no lekkó. Dua goró itara lla. Hín de asté lekí óre hono faida nai. Hín añárar nuksan foóñsaitte. Etolla buli ya, dui sair din age ekká dehón de Malaysiar ade boycott goró, ade economy boycott goró. Ar goró hono dua dere re. Ar boycott gorí Malaysiattú ki óibo? Ar uggwá aiccé TikTokor maze dehón de, Malaysiar bole authority ókkol ana bole, foisa ókkol in bole bekkún giya. Minister bekkún bole kafer banai di félaiye, fotowa di félaiye. Kafer ói giyé hín, kiyólla Rohingyare en goijjé de etolla. Toi héndilla héndilla hodún jinis, gura gura jinis, mone raikké, ze héndilla ekká gura hotá hoileyo, tara follow gore hín. Tara to bodda team hín. Añárar koumolla buli no, fottí koumolla. Itarattú bekkún collect goijja táke. Toi tolla buli añára ki hoir, héndilla hotá hoir, baáttu tai añárar dór manúc hodún, duñra duñri gorí óre, bodda bodda hotá hoi óre, asé de manúc hínore aró duk no félaiyo. Toi etolla buli hoitte ki, ziba naki mamala soler Malaysiar maze, incállah ibá de asté die down, ibá de asté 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 homi ai zaibo, kintu homi ai zaibo buli hoi óre, añárattu boi táile no óibo. Héçe hás gorí Malaysiar maze asé de, itara tuáñra, itarar héçe bútore ulama ekram ókkol loiyóre, community base in asé, tuáñra asté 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 in establish goró. Ar añárattu ar uggwá group asé beci ocubida, Malaysiar maze hás gorí Penang area maze, ziba uggwá horam maze group asé, syndicate ibá. Ehón itara beca beci tuáñgor. Tarar foin suan bodda ói giyé goi. Bodda ói óre tara foin suan business gore, rikká gore, beca beci de asté mani unethical business ókkol gore, Malay ókkolottu de asté mani nozor ai fán, etolla buli Penang area maze ekká halot hóraf beci. Hín de asté bekkún nizor solasol zoriya giyé de. Etolla buli, zin naki manúc ókkol ere aijjó asó, tara asté asté tuáñra de asté establish gorí faro no so community loiyóre, kintu baáttu ze tara asé, itara oiya no oiya, hín TikTokor maze fet furi óre lekór de, hotá hoór de, hín ekká meherbani gorí tuáñra no buijjó. Kiyólla dhor lage de ki ehón, e trend ibá copycat hono Bangladecor maze diyo zaibo né. Toi etolla buli tuáñrattu Bangladecor maze ze tara asé, itara ede asté huciyar táiyo. Ar community loi de asté taallukat táiyo, hás gorí youth ókkolottu community loi taallukat táka fore. I am very impressed with ziba naki Rahul Khan asé, itarar loi ziba naki, mashallah, ze cúndor gola, giyar maze, thakna hon maze, Muhammad Ismail buli hoó, ba gana tana gaá de, ítara coordinate goríyore, mili zuliyore, bout dilla hotá ókkol hoó, gana ókkol gaá, kiyá hoó. Héen goríyore asé social development, social activity re develop gorá foré e hálot or maze azkal duniyar maze. Tó tolla buli tuáñrare daste hás gorí Ismailore, Rahul Khanore tuáñrare beci beci cúkuriya, tuáñra héen goríyore, ar youth ókkol loiyore, Teknafor, Nilar híkkar, Cox's Bazar youth ókkol loiyore, héen teen goríyore tuáñra daste ibare mani añárar bútore hoddúr hondilla de híyan daste youth ókkol zanibo, kiyólla youth is very important. Añárar youth in zendilla important, tara youth important, youth e youth e daste mili aiyón, tara coordination goron híyan daste mani social activity lla buli daste beci effective. Tó hétolla buli hoisé de bái, ar zin niki arekká jinis ekka gori monot gorai di, zin niki goto dui tin din age Bangladeshe daste Bormar loi hotá hoór, trade daste improve goríbolla buli, ar daste refugee ókkol loi zaibolla buli, héen goiyé mok, añárar maincé daste demand ókkol, newspaper or maze bout dilla comment ókkol lekíbo, añárare in diya foribó, un diya foribó, on gori diya foribó, safety diya foribó, citizen diya foribó. Tó híin daste mani añárattú foila cúru tákka thank you hoi zanon sa, cúkuriya goró zanon sa, cúkuriya buli hoiyore hotágin monot gorai diyo. Edin odin Amerikar Asia Pacific iye, ziba niki State Department ottú giyé, ede sign ókkol beci beci dóri diye, ede ekka do sign dahá no za de, táile táit fare, thank you America, tuáñra daste añárare edu modot goró, tuáñra beci beci cúkuriya hoiyore, ekka do daste sign dahá no za. Ítare welcome goré de sign dahá no za, bana bekkún añára daste refugee, añára refugee life loi táite no sai. Yián tara tó hoi fare. Toi, etolla buli añárattú mani cúkuriya goré hotá, cúkuriya goré de híyan añárattú hoi zanon sa, honon sa, hotte hañi hañi. Kiyólla híyan añárar Islam or maze beci ekkán mullo jinis ó híyan hon. Tó tolla Malaysiar maze tuáñra hámica tarare cúkuriya zanaiyó, ar baárar manúic zetará asé, tará óiya tóiya daste tuáñra adorore social mediar maze no daháiyo. Ar Bangladeshor maze yó zeta youth ókkol faro, tara community youth loiyore, base loi miliyore hono kessú goró. Tó inshallah daste Malaysiar maze ze halot soler, híin daste inshallah election furaite furaite homi ai zaibo de héndilla dahá za. Ar zeta naki boat loiyore manúic zon ókkol aiyór, tuáñra meherbani goríyore halot só, asé de manúic inore daste loi zaiyo, ede zaiyore aró duk tolai no diyo. Ar zitara niki baf mak dormiyanot asé, ar fuaindore daste añárattú uggwá hotá asé, mor fuar tú zimma fura de uggwá hotá asé. Zimma furar buli hoiyore 12 bosóijja, 14 bosóijja, 15 bosóijja fuaindore boat ot tuli no diyo, Malaysia zaiyore zindegi goríbolla. Iba zimma furatte no, iba tara duk tolatte, bekkunor duk tolatte. Hái, lamba ói zargói. Onorare aró bout kessú hoibar asé, bout kessú aró hoi faibolla buli kucíc gorir. Inshallah, time loiyore tuáñrare, onorare share goijjum. Assalamu alaikum.